Saint-Benoît est le berceau d'une dynastie de tailleurs de pierre fort connue à La Réunion, la famille Tugard. Roger Tugard, comme ses frères d'ailleurs, essaie de vivre de cet artisanat, même si le terme survivre conviendrait mieux à sa situation professionnelle. Chez les Tugard, le travail de la pierre est une tradition qui se perpétue de père en fils. Et tout comme ses ancêtres, Roger Tugard attend chaque année avec impatience la saison des pluies qui lui permettra d'aller chercher dans le lit de la rivière les gros galets charriés par les crues cycloniques. Et c'est alors seulement que commencera le long et pénible travail de la taille, d'où sortiront les pilons et les moulins à maïs, à condition toutefois d'avoir choisi le bon moellon. Le pli dir, sé pou rod lo moellon, épi la, fo kas la pièr, wa. Parske la pièr, sé in travay ki kol pa, wa. Parske kan in zorèy la kasé, lo moulin maïs lé défonsé, dézarmé, i répar, wa. I trap, i zèt. Mé sa fé, ou zèt tan, sa lé pèrdi, wa. Parske ou pa péyé pa pèrsone, ou péyé pa ou mèm, bin. Travail pénible s'il en est, la taille de la pierre se limite en fait aujourd'hui à de rares productions qui ne suffisent plus à faire vivre leurs créateurs. La pièr, mintnan, sa lé fini, sé in boulo tro dir, ki marsh pa bokou, in. Parske, imazine aou, parske mi gingn fé in pé tout, moin, de stati, de ti marmit, de koup, tout, tout zafèr de la pièr, parske sé mon métié, in, ke moin la aprann sa, ke moin la aprann sa èk mé paran dopi tan pti. Mé zordi, ke mi pou fé in travay sinp, in travay sinp pou gingn ma vi, wa. Ma vi, pou soign mé zanfan. Mé sinploman, si mi fé dé stati, mé sa i marsh pa ditou, sa, wa. Parske imazine aou mèm, kan tout sé skiltir lé fé, tout sé tèt de boi, tout sé stati lé fé, galé la, ousa sa vann sa? Activité traditionnelle de La Réunion, la taille de la pierre, pour se perpétuer, devra s'adapter aux lois modernes de la rentabilité économique et de la mécanisation, une perspective qui n'est pas faite pour réjouir Roger Tugard. Si moin navé de larzan, mi té rod amoin in ponsèz, wa. In ponsèz pou pons tout, wa, sé pli vit, wa. Parske i égzis pa in mashine pou pèrs lo pilon dedan. Parske sa, i sof, sa, i ouvèr, sa, wa. Wa, mé sinploman, i égzis in mashine ki koup lo moellon. Wa, in mashine éléktrik ki koup lo moellon. Mé sinploman pou pèrs lo moellon, pou pèrs lo pilon dedan, la poin, wa, pou ponsé, nana. Wa, in ponsèz, wi, nana. En définitive, on peut dire que Roger lé kalou. In? A bin, Roger èk son kalou, mé travay ziska dernié, mé nou tourn pa ké. A bin wi, ou pé dir sa koman, in? Alors bonne chance, Roger, puis quand tu mangeras ton boucané, pense à nous et aux bons moments qu'on a passés en ta compagnie.